Ih oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ ih gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Chang gô ưh kơ đei la sơ̆ 'bônh, mă ih oei chang hơmĕng tơdrong 'lơ̆ng tơpăt gô sek tơlang pơkeh, hơkâu jăn jơ̆ gô pơklaih prah hiôk, dah tơdrong krao khan pran kơtang ih krao khan đunh khei sơnăm, tơdrong pơwei nơ̆r pơkă păng tơdrong 'blep trŏ nơ̆r 'Bok Kei-Dei kư̆m nhen thoi tơmăn glă să, rơwơ̆ng păng thĕng hrĕh. Lăm thĕng hrĕh noh đon lui bơ̆n pơlong hơjơ̆m lăng, noh jơ̆ anih jơhngơ̆m bơ̆n tơblah hăm nơ̆r jet ling lang: Ơ Kră Yang, Ih hăm oei 'blŏk kơ kon ưh? Năr 'nâu, năr mă 19 khei 6, sơnăm 2026, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr krao wơn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Maria Schleicher, kơ̆l 'bai: Hơmĕng kơ nơ̆r pơkă gô rơngei. Na Yêsu khan kơ lu bơngai Juđê mă lui kơ Sư bơih: Dah iĕm răk kiơ̆ tơdrong Inh bơtho khŏm khŏm, lei iĕm bơngai kiơ̆ Inh tơpă bơih, na iĕm gô băt tơdrong 'Bok Kei-Dei tơpă, thoi noh na iĕm gô rơngei. Na lu bơngai kiơ̆ ei khan kơ Yêsu: Nhôn kon sâu Abraham, nhôn ưh kơ lah đĭch đe, lơ liơ Ih khan iĕm gô rơngei? Yêsu khan kơ lu sư: Inh khan kơ iĕm tơpăt, iĕm ưh kơ rơngei ôh. Yua bơngai bu pơm yoch ling lang, bơngai noh sư dang đĭch mơ̆n yua kơ tơdrong yoch sư. Bơngai đĭch đe sư ưh kơ atŏ yŏng sư ôh, pôm kon yŏng sư atŏ 'bă sư. Thoi noh na dah kon sư na iĕm rơngei, na iĕm gô rơngei tơpă. Yôhan chăl 8 trong 31 truh 36. Năr 19 khei 6 tơ Mi noh năr Juneteenth, 'blŏk hơdơ̆r pơdơh tơdrong đĭch đam kơ bơngai Mi găm. Nơ̆r krao Juneteenth noh pơklep đơ̆ng 'bar tŏ chư June, khei 6, păng Nineteenth, năr 19. Tơdrong hơmon đơ̆ng rŏng kơ năr sĭt 'nâu tơ'blŏk kơ lu bơ̆n tơdrong tơbăt gĭt kăl. Lăm jơ năr chang gô đunh đang, 'Bok Kei-Dei oei oei hơdai. Lăm sơnăm 1865, hloh 2 sơnăm kơplah tơbăt đĭch đam rơngei đei tơbăt, lu bơngai oei pơm đĭch tơ Texas tuch luch đei roi tơbăt lu sư rơngei. Tơdrong hiơ̆ 'bĕnh kơ tơdrong sơngon 'nâu tơ'blŏk, tơdrong rơngei oei pơhiơ̆ ưh kơ sĭ tơdrong rơngei tŭk lê̆. Nơ̆r pơkă đei tơbăt đunh bơih, mă khan tơdrong tơbăt 'nâu tam mă truh tơ lu sư. Sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei kư̆m tơbăt tơdrong chang hơmĕng thoi noh. Lĕch đơ̆ng Êsiptô chăl 3 trong 7, 'Bok Kei-Dei khan: Inh 'bôh bơih tơdrong gleh pơmat tat kon pơlei Inh tơ dêh Êsiptô, păng Inh kơtơ̆ng bơih nơ̆r lu sư krao ôr yua kơ tơdrong jang pơmat. Inh băt hơđăl đĭ dôm tơdrong jang pơmat tat lu sư. Lăp minh 'Bok Kei-Dei đĕch pơklaih kon pơlei Israel đơ̆ng Êsiptô, kư̆m Sư jơ̆ Tơ'ngla chông anhăk lu đĭch đam noh truh tơ tơdrong rơngei trŏ kơ lu sư. Păng năr 'nâu, Sư jơ̆ 'Bok Kei-Dei oei mơ̆ng nơ̆r krao ôr lu bơngai oei pơđep. Đon Sư ưh kơ la sơ̆ hơdơ̆l, păng jơhngơ̆m Kră Yang ưh kơ đei la sơ̆ ưh kơ 'blŏk kơ tơdrong ơh sơngon kon Sư. Kơplah lu bơ̆n 'blŏk kơ jơhngơ̆m pơ̆n nuih păng tơdrong lu bơngai pŭ iŏk tơdrong pơđep, lu bơ̆n ưh kơ đei hiơt rơbâu rơngan bơngai kơpal teh âu oei arih lăm tơdrong chô̆ pơkơ̆ng, tĕch bơngai, jang pơđep, dah chô̆ pơkơ̆ng hlơp lăm bơhngol. Yua kơ thoi noh, nơ̆r krao khan năr 'nâu ưh kơ sĭ bơnê đĕch, noh nơ̆r krao khan đĭ jơhngơ̆m, apinh 'Bok Kei-Dei ba ăn tơdrong rơngei păng pơklaih hăm anăn Yang Yêsu. Rơhing kơ tơdrong rơngei noh jơ̆ đei mơn lăm tơdrong arih inh. Hloh kơ 10 sơnăm, inh oei pơwei lăm jơhngơ̆m minh tơdrong krao khan. Đunh sơnăm krao apinh, lui ngeh păng chang gô. Noh ưh kơ jơ̆ minh nơ̆r krao khan pơngôi. Noh jơ̆ minh nơ̆r krao khan trăp trĭn, minh tơdrong sơngon đunh lăm bơhngol. Iung jing thoi đak măt lăm tŏk bŏk jơ hơkŭm dah lăm jơ phŭt minh drô̆ thĕng hrĕh tơ'bưh hăm Kră Yang. Khei sơnăm hlôi, păng lơ wơ̆t, inh đei jet kơdih rŏ lăng Kră Yang hiơt kơ inh hloi bơih. Inh lui ngeh Kră Yang tơl tơwih, mă lei ưh kơ băt lasơ. Inh ƀôh kơdih, inh oei hơtol dĕng dŏng kơpal rơwơ̆ng tŏk bŏk ưh pă đei chô̆ pơkơ̆ng. Mă lei ưh tam mă rơngei tơpă. Thoi lu bơngai pơm đĭch hơdrol sơ̆, lu sư đei tơbăt rơngei, mă lei oei chang gô ưh kơ đei băt. Inh kư̆m oei chang gô tơdrong Ƀok Kei-Dei pơkă kơ inh hơdrol. Kơplah nơ̆r tơl tơwih tuch luch kư̆m truh, 'lơ̆ng rŏ păng tôm mah hloh kơ inh đei hơpơi. Inh ƀôh băt minh tơdrong, tơdrong rơngei ưh kơ trŏ lasơ kư̆m truh thoi lu bơ̆n tơdă. Mă lei kơplah sư truh, tôm tơdrong đei tơplih. Jơ phŭt chang gô noh pơm pơthim kơ đon lui inh rai tih. Tơdrong chu iŏk kơjăp păng pơhrăm inh lui ngeh kơ Tơ'ngla ưh kơ lasơ hiơt nơ̆r pơkă Sư. Năr phet Juneteenth tơƀlŏk kơ inh chăl noh lăm tơdrong arih inh. Sư roi hơmon Ƀok Kei-Dei ƀôh, mơ̆ng păng pơm lăm kơplah măt bơ̆n ưh kơ đei ƀôh tơdrong kiơ. Tuch luch năr phet 'nâu kơnhăm kơ lu bơ̆n truh tơ tơdrong rơngei 'lơ̆ng hloh kơ dôm tơdrong rơngei, noh tơdrong rơngei lăm Ƀok Krist. Kră Yang Yêsu tŭk lê̆ pơlei 'lơ̆ng 'lơ̆ng rŏ, arih minh chăl arih ưh kơ đei pơm yoch, păng pŭ iŏk tơdrong pơmat tat, tôm tơdrong 'noh wă pơklaih lu bơ̆n đơ̆ng tơdrong chô̆ pơkơ̆ng păng tơdrong lôch. Kră Yang chu lôch pơih 'măng dui mơ̆t lăm tơdrong rơngei ling lang, ưh kơ đei minh tơdrong pran kơtang kiơ kon bơngai gơh iŏk. Nhen thoi Yôhan chăl 8 trong 6 đei pơdrơ̆ng: Thoi noh na dah Kon Sư ăn iĕm rơngei, na iĕm gô rơngei tơpă. Yua kơ thoi noh năr 'nâu, hơpơi lu bơ̆n ưh kơ sĭ tơchĕng kơ tơdrong hiôk chơt kơ tơdrong rơngei, noh kư̆m tơdrong kĕ chu iŏk păng hŭt akâu kơdih pơm kơ tơdrong rơngei noh jing đei tơpă. Păng hloh kơ dôm tơdrong, athei pơyơ̆r nơ̆r bơnê kơ Yêsu Kră Yang dŏng pơklaih. Tơ'ngla ba ăn tơdrong rơngei tôm mah, ưh kơ đei bu gơh pơhiơ̆ păng ưh kơ đei bu gơh iŏk. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm. Kon bơnê kơ Ih, yua kơ Ih jơ̆ Ƀok Kei-Dei tơpăt păng dŏng pơklaih. Lăm jơ năr sĭt năr 'nâu, kon ƀlŏk kơ lu bơngai đei chang gô lăm tơdrong hơmĕng. Mă khan lu sư ưh kơ băt lasơ tơdrong rơngei gô truh. Kon kư̆m krao khan ăn kơ lu bơngai bu oei chô̆ pơkơ̆ng gah akâu, gah đon tơchĕng păng gah bơhngol. Apinh Ih ba ăn tơdrong rơngei păng pơklaih kơ lu sư. Apinh tơgŭm kon huay kơ pơhơi tơdrong rơngei gĭt kăl mă Ih đei asong ăn, păng bơtho kon yua tơdrong rơngei kơdih wă tơiung tơgŭm bơngai nai. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, rŏ lăng lăm jơ 'nâu ih oei chĕp ba lăm jơhngơ̆m minh tơdrong krao khan đei apinh Kră Yang đunh bơih, mă lei tam mă đei nơ̆r tơl tơwih. Ih chang gô đunh đang bơih, ih jet kơdih Kră Yang hăm pă mơ̆ng. Inh 'maih khan kơ ih thoi âu: Kră Yang thĕng hrĕh, ưh kơ sĭ Kră Yang ưh kơ đei tơ noh ôh. Athei ƀlŏk kơ lu bơngai pơm đĭch sơ̆. Tơdrong rơngei đei tơbăt đunh bơih adrol kơ lu sư băt. Rŏ lăng, tơdrong Kră Yang tơl tơwih wă jê̆ bơih. Tam mă trŏ kơ jơ năr đĕch. Athei chơ̆n chang gô păng lui ngeh, yua kơ Kră Yang oei pơwei ih lăm tơdrong rơnŭk rơnua. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bơngai mơ̆ng mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnat hnat kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla ƀai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ ih, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm ih.